Basta kaganyan ito. Itong biyahe natin, nomor delapan persen ang nakalam na, nagbilang pinansin. Itong biyahe. Ito daw yun. Yan, di man na eh. Di, sayang biyahe. Ano kaya? Di, pero lima ako, may kalawa mo. Pag ito man dahil din ka. Iya, katawa pinat ya. Ikaw, ini. Sige, mawis mo na pili. Sabi ka puno, hindi ba ta? Kung puno ba na Mati yung kasi natok, hindi may padre. Wala yung padre. Tayo, tayo, ito, may tulong. Wala mo padre ni langsung. Tama? Ito nga. Senior mo. Maganda ka, Jok.